telespetadores, hamutuk ho ha'u Imelda Jerónimo iha programa Feto iha Karreira. Programa ne'ebé feto hotu bele hato'o sira-nia lian, fó valór ba korajen, no partilla esperiénsia ne'ebé bele hatudu katak feto mós bele. Feto ne'ebé matenek, la'ós de'it feto ne'ebé konsistente, maibé feto ne'ebé bele fó tulun no fó inspirasaun ba feto maluk sira seluk. No iha edisaun ohin loron, ami iha ona feto potensiál ida ne'ebé bele sharing mai ita kona-ba nia estudu, karreira no família. Kurioza tebes atu hakarak hatene sé mak nia, mai ita bá akompaña nia profile badak tuirmai. Mirla Nazarieta Verdial da Silva Guterres, oan husi Nazário Guterres no Silvia Verdial, moris iha Dili, nu'udar oan feto boot husi maun-alin na'in-lima. Iha nia prinsípiu ne'ebé rai iha nia an katak, sai feto ne'ebé responsabilidade no fiar an, buat hotu sei sai susesu tuir nia tempu. Bainhira nia sei tuur iha banku eskola nivel sekundária, nia mós tuir atividade oioin, hanesan desportu basketeból, modeling, no dansa tradisionál. Iha tinan 2002, nia sai hanesan junior player ba ekipa selesaun nasionál basketeból, hodi bá tuir Arafura Games iha Darwin, Austrália. Depois de fila husi Austrália, nia mós hetan oportunidade tama iha klubu basketeból Canossa. No mós tama selesaun nasionál Dili, hodi joga iha President Cup. Nia hasai lisensiatura iha área petróleu, Universidade Proklamasi 45, Yogyakarta, Indonézia. Durante hala'o nia estudu iha Yogyakarta, surprezamente to'o iha semestre tolu, nia hetan notas di'ak hodi bele hetan bolsa estudu husi Sekretáriu Rekursu Naturais, ne'ebé suporta nia hodi kobre nia prosesu estudu to'o kompleta nia monografia. Depois de remata tiha nia estudu, mana Mirla mós hetan bolseiru kursu Inglés Academic and General husi Sekretáriu Rekursu Naturais, hodi bele kompleta tan kursu ba área refere iha nasaun Índia. No iha tinan 2023, nia mós hetan oportunidade hodi tuir kursu iha área General English Academy Purpose iha Austrália. Mirla sempre dehan ba nia an katak, esperiénsia sei la mosu derrepente, maibé esperiénsia eziste tanba iha oportunidade. Hafoin remata tiha nia estudu, iha tinan 2012, nia hahú inklina an iha Timor Gap, hanesan Graduate Internship Program. Até agora, Mirla sei nafatin oferese nia an iha Timor Gap, hanesan jerente ba Research and Development Department. Antes de sai jerente ida, nia mós liu husi prosesu hodi sai hanesan Junior Engineer, Analyst and Officer iha Timor Gap. Aleinde nia kompromisu iha nia karreira, nia mós sai hanesan feen no inan ida ne'ebé tenke iha responsabilidade ba nia família. Ba mana Mirla, sai hanesan feen no inan ida, tenke matenek hodi dezenvolve nafatin saida mak eziste ona iha nia an. Di'ak telespetadores, daudaun ne'e ha'u hamutuk ho mana Mirla Nazarieta da Silva Guterres. Baibain ema bolu mana Mirla. Olá, mana, boa tarde. Di'ak ka lae? Boa tarde, di'ak. Bem-vindo mai iha ami-nia programa Feto iha Karreira. Ami haksolok tebes tanba mana bele fó ona mana nia tempu atu bele partilla mai ha'u no ba telespetadores sira iha uma kona-ba mana nia esperiénsia durante mana hala'o estudu no mana nia karreira. Di'ak, em primeiro lugar, ha'u hakarak atu mana haktuir uluk kona-ba mana nia prosesu komesa husi ensinu báziku to'o iha nivel universitáriu. Di'ak, obrigada. Uluk nanain ha'u hakarak agradese ba GMN TV ne'ebé bele mai vizita ona ami-nia fatin ka ami-nia rezidénsia iha Matadouro. No mós ha'u hakarak hato'o ha'u-nia obrigada ba programa Feto iha Karreira ne'ebé bele konvida ona ha'u atu partilla uitoan ha'u-nia esperiénsia nu'udar feto iha karreira, aleinde ne'e mós hanesan inan ka feen ida iha família. Ida-ne'e la signifika katak ha'u mak di'ak liu, maibé ha'u hakarak atu enkoraja kolega feto sira katak wainhira ita atu atinje objetivu ruma iha ita-nia futuru ka ita-nia tarjetu, ita sempre liuhusi prosesu ida. Ha'u-nia naran loos Mirla Nazarieta Verdial da Silva Guterres, baibain bolu naran Mirla. Ha'u moris iha Dili, iha 3 de Junho 1985. Ha'u hanesan feto boot, ha'u iha alin na'in-rua mane, no mós na'in-rua feto. Ha'u mai husi família simples, ha'u-nia pai naran Nazário Guterres, matebian, no mós ha'u-nia mãe naran Silvia Verdial. Ha'u hahú ha'u-nia ensinu báziku iha tempu governasaun Indonézia nian, iha Sekolah Dasar Negeri 1 Dili, iha anu 1990 até 1996. I depois de ha'u remata ha'u-nia ensinu báziku, ha'u kontinua kedas ba iha pré-sekundária, iha SMPK Paulus 6 Dili, iha 1996 até 1999. I wainhira ha'u remata iha 1999, ha'u konsege rejistu iha SMAK Paulus 6 Dili, iha Dili. I iha momentu ne'ebá, ita hotu hatene katak 1999, Timor iha situasaun ne'ebé difisil, ha'u eskola fulan ida de'it, la konsege remata. Situasaun obriga ita tenke evakua, entaun momentu ne'ebá, ha'u-nia pai deside ami bá hotu iha Kupang, iha Indonézia. Ha'u-nia pai lakohi ha'u atu falta iha edukasaun, entaun to'o iha Kupang, ha'u kontinua eskola iha SMA 2 Negeri Kupang. Maibé iha ne'ebá, ha'u la konsege remata, tanba fim do ano 1999, ami tenke ser fila fali mai iha Timor, tanba situasaun iha ne'ebá, momentu ne'ebá mós di'ak ona, entaun ha'u-nia pai deside ami fila mai iha Timor. I depois to'o iha Timor, ha'u la konsege eskola, tanba momentu ne'ebá, ita hatene wainhira ita fila husi Kupang mai, prosesu aprendizajen sira seidauk iha nia fatin. Entaun ha'u la eskola tiha fulan neen, maibé wainhira ha'u la eskola fulan neen ne'e, ha'u tuir hanesan sanggar, bá halo teatru, buat sira-ne'e. Maibé iha anu 2000 até 2001, iha Colégio Paulo VI, sira halo programa ida, sira bolu naran programa Férias em Português. Entaun momentu ne'ebá, kolega sira dehan, ami koordena malu, ami dehan ita bá rejistu iha ne'ebá. Entaun, ami bá iha rejistu iha ne'ebá, tuir tiha programa Férias em Português. Iha programa Férias em Português ne'e mós, la'ós ita aprende de'it língua, maibé desportu, teatru, tradisionál, dansa, depois toka, no seluk-seluk tan. Entaun, iha ne'ebá, ha'u konsege kompleta programa ne'e iha tinan ida nia laran. I depois, wainhira 2001, prosesu aprendizajen komesa iha nia fatin, ha'u rejistu iha primeiru anu, até ha'u akaba ha'u-nia sekundária iha 2003. Maibé durante ha'u eskola, ha'u tuir atividade lubuk balu, iha 2002, ha'u mós partisipa iha turnamentu ida naran Arafura Games iha Austrália, Darwin. Iha ne'ebá ha'u bá hanesan ekipa nasionál ba basquetebol nian. Ha'u fila husi Austrália mai, ha'u mós tama iha ekipa ida iha basquetebol nian, hodi reprezenta eskola. I depois ha'u akaba iha 2003, wainhira ha'u-nia sekundária iha 2003 ne'e, ha'u mós akaba ho notas ne'ebé di'ak. Ha'u tama hanesan segundu klasifikasaun ba mellór estudante ho notas ne'ebé di'ak. Entaun ida-ne'e halo ha'u konfidénsia uitoan atu bá rejistu iha bolsu estudu ida iha Austrália. No momentu ne'ebá ha'u konsege rejistu tiha bolsu estudu ne'e, maibé infelizmente tanba limitasaun informasaun, limitasaun teknolojia, entaun ha'u la hetan informasaun atu bá halo teste ida iha Jakarta, entaun ha'u lakon tiha oportunidade iha momentu ne'ebá. Maibé ha'u hatete ba ha'u-nia pai katak wainhira ha'u lakon ona oportunidade ida-ne'e, mas ha'u sei hakarak atu kontinua nafatin eskola. Entaun ha'u-nia pai deside para ha'u bá rejistu iha UNDIL. Momentu ne'ebá, agora to'o iha UNDIL, ha'u mós ladún hatene UNDIL ha'u atu foti área saida. Entaun ha'u-nia pai momentu ne'ebá nia, uluk governasaun Indonézia nian, nia servisu iha PU ka, ema agora naran Ministru Obras Públikas. Entaun ha'u sempre haree ha'u-nia pai sira dezeña, buat sira-ne'e, entaun ha'u sente dehan arkitetura ne'e keta di'ak ba ha'u karik. Entaun ha'u bá rejistu iha UNDIL, ha'u kompleta tiha semestre tolu, maibé neste momentu iha UNDIL mós iha diferensa ideia uitoan iha manajementu, entaun sira fahe tiha ba rua, bá UNPAZ. Entaun, momentu ne'ebá ita mós hanesan, ha'u mós joven hela, be kolega sira mai dehan ita bá UNPAZ mak di'ak, ou ita bá ida-ne'e mak di'ak, entaun ha'u mós tuir ho kolega sira bá tiha UNPAZ, bá konsege kompleta tan semestre tolu iha ne'ebá, iha área arkitetura. Maibé tanba momentu ne'ebá ha'u haree limitasaun teknolojia, informasaun, ha'u labele dezenvolve ha'u-nia an iha momentu ne'ebá. Entaun ha'u hatete ba ha'u-nia pai, ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u sei eskola iha Timor, ha'u sente ha'u labele atu dezenvolve ha'u-nia an, ha'u hakarak atu sai bá iha li'ur. Ne'e mak ha'u-nia pai dehan entaun, konforme ó hakarak bá iha ida-ne'ebé, entaun Jogja sai hanesan ha'u-nia destinasaun ba estudu. I to'o iha Jogjakarta mós, ha'u sei seidauk atu bele determina área ka ida-ne'ebé mak di'ak mai ha'u. Entaun to'o iha ne'ebá, ha'u bá konsege bá rejistu tiha iha UPN, maibé ha'u haree ba mining la'ós ha'u-nia paixaun iha ne'ebá. Entaun ha'u, kolega sira dehan ita bá to'o iha UNPROK, Universitas Proklamasi 45. Entaun ha'u bá iha UNPROK, iha UNPROK ha'u kompleta ha'u-nia lisensiatura hanesan Petroleum Engineering. Di'ak, iha agora ida-ne'e ha'u hakarak atu hatene mana partilla mai ha'u kona-ba tanba saida, razaun saida mak mana hili departamentu refere? Di'ak, hanesan ohin ha'u dehan ona, arkitetura ne'e tanba ha'u-nia pai, entaun ha'u koko iha ne'ebá, maibé la'ós ha'u-nia paixaun iha ne'ebá. Entaun to'o iha Jogja, ha'u labele atu determina nafatin saida mak ha'u-nia hakarak. Entaun ha'u rona fali kolega sira dehan, "Oke, bá iha mining parese di'ak." Entaun ha'u to'o iha mining. Maibé iha mining mós ha'u sente ke difikuldade uitoan mai ha'u tanba área foun. Entaun iha momentu ne'ebá ho dehan mina mak di'ak, Timor mós momentu ne'ebá ho dehan presiza ema enjeñeiru iha petróleu, entaun ami ho kolega sira lori malu bá rejistu iha universidade ne'e, i no, grasas a Deus, to'o ikus ha'u kompleta ha'u-nia lisensiatura iha área petróleu. Entaun ha'u hakarak mana atu sharing uitoan mai ha'u no ba telespetadores sira iha uma. Mana nia dezafiu, difikuldade ruma mana hetan iha momentu mana hala'o mana nia estudu, ou esperiénsia úniku ruma ne'ebé mana hetan, mana bele fahe mai ha'u no ba telespetadores sira iha uma. Di'ak, hanesan joven ida ne'ebé foin-sa'e iha momentu ne'ebá, i deside tenke ser bá sai husi inan-aman nia sorin bá moris mesak iha Indonézia. I ha'u sente dezafiu, sin, hotu-hotu ita deside bá moris iha ne'ebá, sempre hasoru dezafiu. I ha'u-nia esperiénsia ne'e, ha'u-nia dezafiu ne'ebé ha'u hasoru mak ha'u labele determina ha'u-nia paixaun. Ha'u labele determina paixaun, parese tanba ha'u wainhira ha'u iha sekundária, ha'u seidauk bele set ha'u-nia tarjetu ka ha'u-nia goals ne'ebé ha'u-nia hakarak. Entaun ida-ne'e mak sai dezafiu ba ha'u, maibé ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe sempre fó lia-menon mai ha'u katak ó mak boot, ó mak, wainhira ó boot ne'e, ó ó sai, ó eskola ka ó hotu, ó-nia alin sira, ó hanesan ezemplu. Entaun liafuan ida-ne'e, ha'u sempre tau iha ha'u-nia kakutak. Ne'e to'o iha Indonézia wainhira ha'u sente hanesan ha'u labele ona, ha'u labele atu hasoru ona situasaun balu, ha'u sempre hanoin liafuan ida-ne'e, entaun liafuan ida-ne'e hanesan fanu fali ha'u, ha'u tenke ser remata. Ne'ebé dezafiu sin, ha'u-nia dezafiu maka ha'u labele determina ha'u-nia paixaun ka ha'u-nia hakarak atu bá loos ida-ne'ebé. Tanba ne'e mak ha'u gasta ha'u-nia tempu naruk, ha'u iha arkitetura tiha, depois ha'u bá mining, to'o no fin ikus ha'u iha petróleu. Ida-ne'e mak ha'u-nia dezafiu. Entaun di'ak mana, durante mana hala'o mana nia estudu ne'e, saida mak apoiu no motiva mana iha mana nia lala'ok estudu? Di'ak, em princípio, ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe, ha'u-nia maun-alin sira, no mós ha'u-nia família boot. Sira sempre suporta ha'u, sempre fó motivasaun mai ha'u iha hanoin, no mós finanseiru mós. I alende ne'e, ha'u mós hetan suporta husi ha'u-nia tian boot, tia Orlanda Verdial, ho nia oan sira, liuliu ha'u-nia maun sira, tanba momentu ne'ebá, ha'u-nia maun boot na'in-rua, sira servisu iha Irlandia, sira mak suporta ha'u iha kualkér tempu. Ne'ebé, alende ha'u-nia família, ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe, ha'u-nia tian ho nia oan sira mós, ema ne'ebé suporta tebes ha'u iha ha'u-nia estudu. Mana, iha parte seluk ha'u mós rona katak mana tuir kursu iha rai-liur, sin, ha'u rona mana tuir kursu iha nasaun hirak kedas. Razaun saida ka motivasaun saida mak mana hakarak atu foti kursu iha nasaun refere? Momentu ha'u eskola iha petróleu, área petróleu iha UNPROK, iha semester tiga, ha'u hetan bolsu estudu iha ne'ebá, husi SERN, ka Sekretáriu Estadu Rekursus Naturais, iha momentu ne'ebá, tanba ha'u iha IPK ka notas di'ak uitoan. Entaun, iha ne'ebá ha'u hetan bolsu estudu ne'e, sira cover husi ha'u-nia semester, to'o iha ha'u halo tezis. Entaun, iha ne'ebá, SERN mós iha polítika ida atu fó bolsu estudu fila fali iha área língua nian ba iha bolseiru sira ne'ebé remata sira-nia eskola iha Indonézia. Entaun, momentu ne'ebá ha'u mai, ha'u rejistu ba bolsu estudu ida-ne'e, no ha'u liu, i ami bá hasai ami-nia kursu língua iha akadémiku no mós jenerál, iha Saint Joseph Engineering College, iha Índia, iha anu 2010 até 2011. Oke, di'ak mana, finalmente, ha'u hakarak mana atu hato'o hela mensajen ba telespetadores sira iha uma, oinsá atu sai feto ne'ebé mak susesu iha lala'ok estudu. Ka bazeia ba ha'u-nia esperiénsia sira ne'ebé ha'u liu hotu ona, ha'u iha mensajen ka iha pontus tolu de'it, primeiru maka ita tenke ser hatene uluk lai saida maka ita-nia hakarak. Ita iha skill saida. Wainhira ita hatene ona ita-nia an, ita komprende ona ita-nia an, ita hatene ita-nia abilidade ne'e iha saida, ita bele set ona ita-nia tarjetu ne'e ba iha tinan badak, no mós tinan naruk liu. I ikus liu ha'u iha liafuan ida de'it katak buat hotu iha nia forsa. No ó-nia forsa mak ó-nia an rasik. Se karik ó hakarak atu muda, ó hakarak atu muda buat ruma iha ó-nia an, ó-nia an mak tenke muda ida-ne'e. Ha'u sente ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia feto maluk sira mak ida-ne'e. Di'ak telespetadores, ohin ita akompaña hamutuk ona kona-ba mana Mirla nia estudu, nia partilla ona esperiénsia lubuk ida mai ita. Antes de ita atu tama ba mana nia karreira profisionál, ita haree lai publisidade tuirmai. Di'ak telespetadores, sei nafatin hamutuk ho ami iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, ita sei nafatin hamutuk ho mana Mirla, ne'ebé sei sharing kona-ba ninia karreira profisionál. Di'ak mana, ohin ita konversa lubuk ida ona kona-ba mana nia lala'ok estudu, no agora ha'u hakarak atu hatene liu kona-ba mana nia karreira. Primeiru, depois de mana remata mana nia nivel universitáriu, mana nia karreira ne'ebé mana hahú uluk ne'e mak saida? Di'ak, obrigada. Grasa de Deus, wainhira ha'u remata ha'u-nia kursu iha língua iha Índia, ha'u fila mai, depois de fulan neen, ha'u join kedas ho Timor Gap, EP, i hanesan Graduate Internship Program, ne'ebé iha projetu Tasi Mane nian ba fulan tolu. I depois de fulan tolu, ha'u tuir fali teste ida iha Timor Gap duni, i ha'u sai hanesan staff ba Timor Gap iha anu 2012 até agora, ne'ebé por volta 13 anos ona ha'u ho Timor Gap. I iha Timor Gap mós ha'u dezenvolve ha'u-nia an husi junior engineer, husi GIP ba junior engineer, depois de junior engineer ha'u ba iha analisis, depois husi analisis ha'u ba iha officer, depois de officer agora daudaun ha'u hanesan jerente iha departamentu ida naran Research and Development. Di'ak mana, husi mana nia karreira ha'u hakarak hatene esforsu ka mentalidade saida mak mana lori iha mana nia an? Ha'u ema ida ne'ebé onestidade, ha'u loyal iha ha'u-nia servisu, i ha'u servisu ne'ebé kabeer, i depois ha'u fó importánsia ba servisu ne'ebé ha'u tenke ser halo uluk. Parese ke ho ida-ne'e mak ha'u mantein nafatin ho buat ne'ebé ha'u gosta, i to'o agora ha'u sei hamutuk nafatin ho Timor Gap. I iha Timor Gap mós ha'u dezenvolve ha'u-nia an, ha'u kapasita ha'u-nia an husi oportunidade sira ne'ebé ha'u iha. I ha'u, husi Timor Gap ha'u aprende katak ha'u forma ha'u-nia karakter no hanoin katak ita labele limita ita-nia an iha buat balun ne'ebé ke ita hasoru, maibé ita tenke esplora no buka atu kapasita ita-nia an. I ho Timor Gap mós, hanesan ohin ha'u dehan ona, ha'u dezenvolve ha'u-nia karreira iha ne'ebá. Parese ida-ne'e mak halo ha'u mantein nafatin ho buat ne'ebé ha'u gosta to'o agora. I ha'u-nia parseiru sempre hatete mai ha'u katak esperiénsia ne'e ita hetan husi oportunidade. Tanba oportunidade, esperiénsia sei la tun derrepente de'it, maibé esperiénsia husi oportunidade sira ne'ebé ita iha. Ne'ebé durante ho Timor Gap, nia sempre suporta ha'u, no hatete mai ha'u katak oportunidade saida de'it iha oin, aproveita. Entaun mana, alein de husi mana nia karreira profisionál hanesan jerente iha Research and Development Department iha Timor Gap, mana iha karreira rasik hanesan atividade sosiál ou negósiu ruma? Di'ak, hanesan atividade sosiál ka negósiu ha'u la iha, maibé iha ha'u-nia tempu livre ha'u sempre fó ha'u-nia tempu uitoan, ha'u gosta hakerek ha'u-nia jornál, ne'ebé ha'u sempre hakerek liafuan ba motivasaun ba ha'u-nia an rasik. I alein de ne'e mós ha'u tuir atividade desportu, ha'u gosta joga futsal, ha'u gosta joga basketebol, ne'ebé ha'u parese iha futuru, maibé agora daudauk ha'u la iha atividade sosiál sira hanesan ne'e. Entaun mana, husi mana nia karreira ne'e, vizaun ka misaun saida mak mana lori ba mana nia an hanesan jerente ida iha Timor Gap? Sai hanesan lideransa ida, nu'udar feto ida, ha'u foti pontus prinsipál iha tolu. Primeiru maka hatene ó-nia an nia valór. Tanba wainhira sai lideransa, ne'e signifika katak ita sai influénsia, ita enkoraja, no mós ita iha vontade para atu lori ita-nia ekipa hodi hamriik fali bainhira sira monu. Segundu maka ita tenke hatene ita-nia abilidade iha saida. I husi ne'e mós ita tenke matenek mós atu rona, atu rona ideia, atu rona krítika. No ikus liu aprende husi fallansu sira ne'ebé ita iha, hodi atu di'ak liu iha futuru. Ha'u sente pontu prinsipál importante tolu maka sai lideransa ne'ebé ke bazeia ba ha'u-nia esperiénsia. Ita konversa barak kona-ba mana nia karreira. Antes de ita atu tama ba segmentu terseiru, ita sei bá akompaña lai publisidade tuirmai. Di'ak telespetadores, sei hamutuk nafatin ho ami iha programa Feto iha Karreira. Di'ak mana, ohin ita ko'alia lubuk ida ona kona-ba mana nia estudu no karreira. Ha'u hakarak mana atu partilla mai ha'u no ba telespetadores sira iha uma kona-ba mana nia família. Karik ami bele hatene mana iha oan na'in hira? Di'ak, ha'u hasoru ha'u-nia parseiru iha 2011, i ami halo komitmentu iha 2012. Ha'u iha oan na'in haat, ha'u-nia oan na'in rua matebian ona, i agora daudauk ha'u iha oan mane na'in rua. Ha'u-nia oan primeiru naran Mário Paulo, i nia tinan 8, i nia moris iha dia 15 de março 2017, i agora daudauk nia iha segundu anu eskola iha São Carlos. Ha'u-nia oan primeiru, ha'u-nia oan Mário Paulo ne'e, nia ho nia papá nia naran kuaze hanesan, ne'ebé dala ruma ema konfunde, ne'ebé nia papá Mário Sebastião, nia Mário Paulo. Agora ida ki'ik ne'e naran Gamaliel, nia agora daudauk tinan 6, nia moris iha dia 2 de julho 2019. I nia tama iha grade 1, i nia eskola iha Paes International School. Di'ak mana, ho mana nia atividade sira hanesan feto profisionál ida iha karreira, oinsá mana fahe mana nia tempu ba mana nia parseiru, oan no família sira? Hanesan feto ida ne'ebé iha karreira, no mós tenke fahe tempu ba família, oras 8 iha office, i ami sempre fahe tempu wainhira kalan. Ha'u sempre, wainhira remata tiha atividade servisu, mai ha'u akompaña nia, hodi haree sira-nia traballu ruma husi eskola. I iha oportunidade ida-ne'e mak ami sempre tuur hamutuk, han hamutuk kalan, ami na'in rua sempre husu ba ha'u-nia oan sira, saida mak sira halo, atividade saida mak iha ne'ebá, i dala ruma koko ko'alia ho sira para atu sai hanesan kolega. Ida-ne'e mak ami loroloron nian, tempu loroloron nian, maibé sábadu, domingu ne'e, loron rua ne'ebé ke ami sempre iha komitmentu, ha'u ho ha'u-nia parseiru sempre iha komitmentu ne'ebá, katak dehan sábadu ho domingu ita tenke ser fahe tempu ho labarik sira. Ne'ebé domingu ne'e, ami sempre lori sira la'o pasiar ou bá vizita família. Di'ak mana, hanesan inan ida, métodu edukasaun oinsá mak mana implementa ba mana nia oan sira? Em princípio, hanesan mós inan seluk, ha'u ema ida, kompara ho nia papá, ha'u ema ida ne'ebé ke keras liu, ema dehan keras liu, ne'ebé, maibé la'ós keras atu puxa sira tuir saida mak ha'u-nia hakarak, maibé ha'u koko atu komprende sira. Ha'u koko atu komprende sira saida mak sira-nia hakarak. Maibé la'ós dehan sira-nia hakarak be ha'u atu komprende de'it ona hanesan ne'e, maibé ha'u mós tenke ser haree lai. Ne'ebé ha'u bele toos, maibé aleinde ne'e mós, ha'u mós tenke ser rona husi sira. Ne'ebé ha'u sente métodu, ha'u halo sira hanesan ha'u-nia amigu, kolega, maibé ho aturan ka, aturan ne'ebé ha'u halo ona. Di'ak mana, ikus ha'u hakarak atu mana fahe advice ruma mai ha'u no ba telespetadores sira iha uma, oinsá atu sai feto karreira ne'ebé susesu, no inan ne'ebé susesu iha futuru. Di'ak, hanesan ohin ha'u dehan ona, ha'u-nia mensajen ne'ebé ha'u fó ona iha segmentus ne'ebé liu ona. Primeiru maka ita tenke hatene uluk saida mak ita-nia an. Segundu maka ita tenke hatene abilidade saida mak ita iha. No terseiru maka ha'u hakarak atu dehan de'it katak buat hotu iha nia forsa, ó-nia forsa maka ó-nia an rasik. Ne'ebé sai inan, feen, no mós feto ida iha karreira, dala ruma la fasil. Maibé buat ne'ebé ita hakarak ho komitmentu, ho konsisténsia iha ita-nia an rasik, ha'u fiar ita hotu bele fahe tempu hamutuk ho ita-nia família, aleinde ne'e mós ita iha servisu fatin mós. Ha'u sente ha'u-nia mensajen mak ida-ne'e de'it ba ha'u-nia feto maluk sira hotu. Di'ak telespetadores, ohin ita konversa lubuk ida ona ho mana Mirla. Espera mensajen ne'ebé mana Mirla hato'o mai ha'u no ba telespetadores sira hotu, ita bele implementa ba ita-nia an, atu bele sai feto ne'ebé susesu iha karreira. No la haluha, hato'o ami-nia agradese no obrigadu ba mana Mirla, bele mai prenxe ona iha ami-nia programa Feto iha Karreira.